Karena katong berpikir ni, kadang katong bajalan to, Om Boban. Kadang katong bajalan-bajalan, orang tanya, "Ini mo pi mana?" Parmisi, kalo katong kas tau bilang katong pi mabok, kelihatan bahasa tarlalu kasar. Jadi, sonde, kadang sonde langsung kas masok ju. Sonde langsung kas masok orang. Intinya sapa yang mo bergabung, mo asik-asik, asik-asik, silakan masok. Karena di sini katong mo cari persaudaraan antar kampung to, antar gang di dalam ini Kota Kupang. Ada juga yang dari luar Kota Kupang. Kalau mau asik. Salam alek samua basodara. Salam alek. Ya. Ombak, Ombak Kota Kupang. Ya. Siap. Siap. Terima kasih, Om, su terima Om Boban. Kotong bacarita-bacarita di Om Boban Barsulang, bacarita sesuatu ala Kupang. Om Boban Channel. Siap, siap. Ana-ana Ombak Kota Kupang. Ini terus terang, basodara samua, Om Nando, beta penasaran. Oh, penasaran bagini, apa, ini ana-ana Ombak Kota Kupang ni apa bagini ko? Woi, asik liat di Facebook ini kumpul bagini, talepo, ale, Kupang mo mati. Nah, ini kotong mulai ini, Bapa Nando mungkin perwakilan. Ada Bapa Nando, Bapa Yudi, Bapa King. Ini dari semua kampung? Iya, dari seluruh, semua kampung, masing-masing kampung ada. Kota Kupang? Iya. Nah, cerita awal dolo. Terbentuk ni, nanti Bapak Yudi. Cerita awal beta serahkan pi Bapak Yudi. Iya. Cerita awal terbentuk Ombak Kota Kupang. Siap, Om Boban. Jadi katong ni sebenarnya grup ni sudah lama, Om Boban. Katong grup ni sudah lama. Hanya karena ada beberapa hal, katong sepakat duduk di Pa Nando pu rumah, di Rumah Tujuh sini. Katong duduk, katong kumpul, katong gabung, katong sepakat untuk buat satu grup, grup persaudaraan. Jadi kebetulan beta yang dipercayakan untuk bikin grup, terus kasi nama. Iya. Nanti karmana samua sepakat ko. Jadi katong ambil satu nama di situ, Ombak Kota Kupang. Ombak. Ombak Kota Kupang. Jadi waktu itu katong buat tu di Om Nando pu rumah sini juga. Katong duduk seperti ini, basodara bakumpul, panggel samua-samua yang katong su bakanal, yang balom katong bakanal, yang mau gabung, yang mau asik dalam grup, masuk dalam grup, katong sama-sama basodara dalam ini grup. Kenapa, Bapak Yudi, Ombak? Karena katong berpikir ni, kadang katong bajalan to, Om Boban. Kadang katong bajalan-bajalan, orang tanya, "Ini mo pi mana?" Parmisi, kalo katong kas tau bilang katong pi mabok, kelihatan bahasa tarlalu kasar. Jadi katong pake satu nama, satu nama yang orang laen ju bingung, nanti pasti orang laen akan bertanya, "Mo pi mana?" "Pi ombak." "Ombak tu apa?" "Sudah ikut sa, nanti pigi sampe di sana baru tau." Setelah datang sampe liat, ah, ini ni yang namanya ombak ni. Oh, begitu. Asik, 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 asik. Oh, begitu. Dia pung awal terbentuk begitu. Siap, Om Boban. Ini kalu dia pung pencetusan, ma? Iya. Ide awal dong samua. Ide awal dulu di Bapak Nando, di sini di Rumah Tujuh. Di Rumah Tujuh. Baru ini apa? Anggota dari semua kampung? Anggota dari semua kampung. Ke dia pung tagabung ni karmana anggota dong? Bikin ke WA grup ko apa sonde? Atau gabung sa sandiri ke? Katong ada bikin WA grup to, Abang. Jadi di sini katong sonde, kadang sonde langsung kas masok ju. Sonde langsung kas masok orang. Intinya sapa yang mo bergabung, mo asik-asik, asik-asik, silakan masok. Karena di sini katong mo cari persaudaraan antar kampung to, antar gang di dalam ini Kota Kupang. Ada juga yang dari luar Kota Kupang. Kalo mo asik, katong sama-sama asik. Karna di sini sonde ada perbedaan antara katong to, sonde ada perbedaan suku, sonde ada perbedaan agama di sini. Jadi katong asik-asik sa, sapa yang mo gabung, intinya happy, asik, katong tarima sama-sama. Begitu, Pak. Bapa Yudi, apa yang bikin, apa ya, bikin rasa satu di ini komunitas Ombak Kota Kupang yang bikin kompak satu ni? Siap, siap. Kira-kira apa? Sebenarnya yang bikin satu di sini ni, karna katong dengan katong di sini, satu saling menghargai satu. Antara kaka, adik, sonde ada yang bilang, "Oh, ini dia yang kaka, jadi dia sudah, ini yang adik, jadi lu yang adik, jadi lu di bawah." Sonde. Di sini sonde ada perbedaan antara kaka adik, sonde ada di situ. Di sini, kadang di luar sana katong sonde dihargai. Tapi saat katong di dalam ini grup, katong dihargai. Karna katong sama-sama dalam ini grup ni, sonde ada yang bapange bilang, fi'i nama bilang, Yudi, Eson. Bapa Yudi, Bapa Nando, Bapa King. Jadi samua tu saling bapange Bapa. Itu membuktikan kalo katong ni... Sonde bafi'i nama lah. Iya, sonde bafi'i nama. Membuktikan kalo katong sonde ada perbedaan, samua dianggap sama. Begitu, Om Boban. Nah, beta harus tanya ini pertanyaan. Siap. Bapa Yudi, Bapa King dengan Bapa Nando. Kabar yang beta dengar tersiar ni, ana-ana Ombak Kota Kupang ni hanya ana-ana mabok ni. Kan dengar begitu. Siap. Jadi itu yang terutama bikin beta rasa penasaran ko, apakah cuma dudu-dudu kotong main cairan sa begini ko atau karmana, Bapa Yudi? Kalo sebenarnya ni katong di sini ni bukan hanya duduk minum sa, bukan hanya duduk minum mabok sa. Kadang katong duduk seperti ini, tapi katong sonde dudu minum ju. Kadang katong kumpul-kumpul, duduk, hanya duduk bacarita lucu, abis rame-rame pulang, bubar. Kan kadang katong beda-beda kampung to, kadang ada yang pi karja, mungkin pas dia mo pulang, lewat dari, misalnya karja contoh di Tenau, pas dia mo pulang, oh, ada orang grup di sini, ada orang Ombak di sini. Bapa Nando dong di Rumah Tujuh, ada basodara yang lain di Rumah Tujuh sini, singgah dudu-dudu bacarita, muat di grup, katong dudu bacarita, katong pulang su. Hanya bagitu. Sonde tiap hari untuk mo dudu untuk minum mabuk. Beta dengar-dengar, Bapa Yudi, Bapa King, Bapa Nando samua dong, beta dengar-dengar di solidaritas pi mete. Iya. Ya. Apa? Berbagi duka. Berbagi duka. Itu karmana? Kalo untuk itu, katong di sini ni, kan kadang nanti orang berpikir bilang, "Ini ana dong ni bikin grup hanya untuk minum mabok, hanya mo senang-senang." Sedangkan ada di antara katong yang mungkin berduka, katong sonde pi lia, jadi katong berpikir bilang, "Jangan saat katong senang saja baru katong mo dudu gabung di sini. Kalo bisa saat basodara ada berduka, katong juga hadir sama-sama di situ." Maka kadang ke ada yang berduka, katong share di grup, katong rame-rame pi ko. Turun kompak. Turun kompak. Katong bikin banner di situ. Saling batamba uang, bapot berapa-berapa, bikin banner. Dia punya lebih katong isi di amplop, taro di kotak duka. Keren. Berbagi duka, berbagi suka. Suka dan duka, ya. Ini kotong omong-omong tadi topik berbagi duka, pi mete ni. Itu lokasi ini paling jauh seputaran Kota Kupang, paling jauh yang pengalaman? Kalo pengalaman ni lokasi paling jauh memang hanya seputaran Kota Kupang. Tapi di sini ada juga katong pung basodara dalam grup yang bukan hanya tinggal dalam Kota Kupang. Ada yang sampe di Tarus, sampe Oesao, sampe Bolok, Tablolong. Bahkan ada juga yang sampe di Atambua. Ada juga. Hanya untuk kalo kedukaan ni katong baru berkunjung, baru sama-sama berduka, hanya seputaran Kota Kupang. Itu, Bapak. Bapak Yudi, pernah ko sonde? Pernah atau mungkin ada rencana basodara dong Ombak Kota Kupang bakti sosial begitu? Baksos begitu, pernah jalan begitu ko, atau ada rencana mungkin ke depannya begitu? Ini anak-anak Ombak Kota Kupang. Siap, siap. Ya, rencana sih. Ya. Tapi bolom katong ju. Karena ini kan baru terbentuk tuh. Terbentuk. Jadi nanti mungkin kita akan duduk ngomong tentang... Duduk ngomong. Ya. Tentang bakti sosial, dan itu mungkin wajib pasti. Wajib. Ya. Karena ke tadi Om King, Bapa King, supaya kotong patahkan ini stigma. Ya. Bukan grup, ya. Bukan grup, ya. Duduk-duduk, duduk-duduk. Sekadar kotong lingkar cairan sa. Siap. Begitu. Nah, kotong ngomong sa, kotong sonde munafik lah. Ya. Kotong ngomong apa adanya, sonde apa. Woi, nah. Kawan dong. Ini masih ada ni. Kenapa ko sonde kasi gabung di sini? Ko apa? Ko sama-sama. Wah. Siap. Sama-sama, Bapa. Siap. Saudara, harus sama-sama. Nah, di sini kotong omong, kotong sonde munafik, kotong apa adanya di sini. Tentang cairan. Siap. Ini dia pung pengadaan karmana, Bapa? Kalo Bapa Nando? Kalo cairan ni, katong semua ni kan sama kaya adi kaka semua dalam grup. Jadi kalo mau minum sa, ya sapa ada berkat, kalo mau batamba katong tamba, katong pake minum sama-sama. Jadi sonde ada bilang, "Lu son tamba, lu son usa minum," katong sonde bagitu. Katong pokoknya sapa yang ada, kalo memang mau beli, katong kadang Bapa King beli, beta, Bapa Eki, atau Bapa Yudi. Maksudnya katong di sini lebih mementingkan kebersamaan. Kebersamaan. Kebersamaan saudara tu penting itu, katong di sini. Katong pung prinsip di dalam Ombak seperti itu. Begitu. Ini lai. Ada ke begini, ada jenis minuman yang fanatik ko, atau ke misalnya kotong barmain, Alex sopi sa atau moke sa, atau beta son mau barmain laen, beta mau main sopi sa, soro sa, beta son mau moke. Ada begitu ko sonde ini, Bapa Nando? Di sini semua netral. Netral. Dapa bir, bir, dapa moke, moke. Ke beta berkunjung Bapa King, mungkin hanya ada sopi. Sonde mau, tetap katong ju harus minum. Sonde fanatik, sonde fanatik. Kebersamaan tu dilihat dari situ. Siap. Jadi son fanatik, beta barmain moke sa, beta sonde sa, yang lain beta son mau. Kadang sa laru katong ju fight. Oh, begitu. Karena posisi ini minuman tradisional itu sa yang ada di Kupang itu. Kalo bir ini kan itu su di luar dari tradisional, minuman-minuman khas daerah to. Berikutnya begini, Bapa Nando, Bapa King dan Bapa Yudi. Harus ada tolakan to? Sonde seharusnya. Sonde seharusnya. Kadang kalo ke mau minum begini, contoh ke misalnya Om Rasta, dia suka manisan, padahal ada daging ni, ikan, manisan pahit, padahal manisan. Manisan asam. Ada ikan, memang pas ada berkat juga, ada ikan katong juga fight bersama-sama. Gitu. Son ada yang bilang, "Beta mau ini," mau bapili-bapili hanya gara-gara minum, mau tolakan juga sonde. Semua netral, semua di sini. Ini ada waktu jadwal rutin, tiap minggu begitu ko sonde? Sonde. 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 Ada, ya kotong mention di grup, dia merapat. Merapat. Begitu, sonde ada ke jadwal tetap begitu. Sonde ada jadwal. Begitu. Pokoknya pas dudu di mana, katong su story muat di WA, video muat di grup, di mana posisi? Di sini. Oke, OTW. Sudah, beta bawa ketimun, beta bawa ini, beta bawa ini. Oke, siap. Ya, itu kebersamaan tu yang seperti itu, makanya katong begini terus sampe sekarang. Ya. Ini berikutnya ke topik agak lain sedikit. Siap. Kotong kan anak Kupang. Anak Kupang, anak NTT. Beta mau tanya do dari basodara dong, Cek Ombak ni, melihat kotong anak muda ni, anak muda Kota Kupang ni. Kupang pung persoalan mendasar ni kira-kira apa? Dari kaka dong. Yang paling mendasar Kupang pung persoalan, mau sampah ko atau apa ko, kaka dong melihat karmana? Salah satunya itu yang katong lihat sampah juga. Ya. Lebih cenderung ni ke lahan pekerjaan. Pekerjaan. Karena kebanyakan katong anak muda ni, minta maaf pemerintah, sekarang untuk lowongan pekerjaan sangat sulit di sini. Begitu. Makanya banyak anak-anak muda yang nganggur kan. Bapa Yudi? Itu, sama begitu. Itu yang permasalahan paling kompleks sudah di Kota Kupang. Mendasar. Ya. Mendasar. Ya, mudah-mudahan bukan kotong dudu-dudu begini sa, mudah-mudahan baptua dong lia, ada dengar, ada nonton ko begini to. Kotong juga sama-sama warga Kota Kupang, ya. Nah, ini kaka dong, kalo bisa kotong gambarkan Kupang, satu kata tentang Kupang dari kaka dong apa? Kalo Kupang, mungkin rumah ko apa ko, mimpi ko apa. Kalo dari Bapa Nando, Kupang ni apa? Satu kata yang bisa gambarkan tentang Kupang. Ya, kalo Kupang ni kan satu dari beta ya, ini beta pung tanah air sudah. Tanah air. Bapa Yudi? Kalo dari beta ni, Kupang ni sebenarnya katong punya rumah, katong punya saudara. Saudara. Rumah saudara. Bapak King? Sama juga. Kupang ini kita tempat untuk persaudaraan, to. Iya. Ini kotong ni kan su mau maso bulan Agustus. Mau HUT Republik Indonesia ke-77. 77, ya. Mungkin ada inspirasi atau kegiatan apa yang dari basodara Cek Ombak Kota Kupang ada mau lakukan apa untuk memaknai ini HUT kemerdekaan RI ke-77 ni, ada rencana ko, ada apa ko begitu? Kalau untuk perayaan, kebetulan ini su mau masuk 17 Agustus, perayaan kebangsaan. Kalau untuk dari katong sendiri ni, Om Boban, katong belum ada rencana bilang mau bikin kegiatan apa, acara apa, belum ada. Belum ada. Karena katong baru terbentuk juga ini grup, katong belum baomong dengan basodara yang lain. Karena di sini katong sonde bisa ambil keputusan sendiri ni, harus barembuk to. Jadi kalau ke depan, kalau mungkin basodara yang lain bilang katong mau sama-sama mau bikin satu kegiatan untuk sama-sama merayakan hari kebangsaan, ya katong siap. Siap. Katong siap. Intinya ada positif lah. Iya. Ada positif. Iya. Katong sonde habis di begini-begini sa. Siap, siap. Beta ju kan, beta punya ni kan, beta pung, dia bikin jargon begitu, tapaleuk ukur jalan ju ada gunanya. Iya. Karena dulu katong pung orang tua bilang, lu ni kerja tapaleuk sa, lu mau jadi apa begini. Jadi beta, jang mara, Bapa. Iya, siap, siap, siap. Beta bilang dia pung itu tu tagline tu, tapaleuk ukur jalan ju ada gunanya. Siap. Ini katong su mau maso segmen terakhir. Bapa dong samua, mungkin ada apa yang mau disampaikan? Penutup apa mungkin dari Bapak Nando, apa yang mau sampaikan sebagai penutup? Yang mungkin kita sampaikan tu, dalam ini grup ni katong tetap satu su. Jadi tetap satu. Katong jangan saling bertersinggung sa. Karena masing-masing katong ni dari beda-beda kampung ni, katong su tau sifat masing-masing. Takutnya hanya karena masalah yang kecil, katong bisa bikin besar-besar itu, akhirnya katong sonde satu lai. Bapak Yudi? Kalau dari beta, Om Boban, katong bikin ini grup ni kan grup basodara samua, antar kampung, antar gang. Dan di sini katong mau bilang di orang lain atau siapapun yang mungkin sonde tau katong, sonde kenal katong, kalau ini grup ni katong hanya bikin untuk basodara. Sonde ada maksud tujuan politik atau apa, sonde ada bermaksud seperti itu. Hanya tujuan bakumpul basodara sa, begitu sa. Bapak King? Beta, kalau untuk katong punya grup ya, pasti katong dalam grup pasti baku sayang. Karena untuk pemuda-pemuda dan yang di luar juga, mari katong jaga katong pung persatuan di Kota Kupang. Meskipun suka minum-minum, tapi jangan ribut-ribut lah, bawa-bawa masalah. Sekarang Kota Kupang sudah berubah. Siap, siap. Ini beta lupa tadi tanya, beta sambung Bapak Yudi. Yudi, ini kan sabantar ni biasanya kotong di sini ni gawean politik ni, komunitas-komunitas orang maso ni. Iya. Orang maso-maso begini. Kalo anak-anak Ombak Kota Kupang sendiri misalnya kalo ada orang yang mau maso mau bawa politik, karmana tanggapannya Bapak Yudi, Bapak Nando, Bapak Kalo beta, katong pung grup ni netral, katong sonde terima politik. Sonde terima. Karena politik itu menyangkut hati. Kalo beta mau pilih ini kan beta pake beta pung hati, beta sonde bisa memaksa orang harus pilih dia. Masing-masing ini punya hati masing-masing, dia mau pilih siapa. Walaupun lu iming-iming dengan ini, dengan itu, katong sonde bilang harus pilih lu. Dan ini politik. Nah, kalo bilang katong berbagi kasih, katong ada berkat lebih, katong mau kumpul-kumpul, katong berbagi yang memang membutuhkan betul-betul, katong fight. Tapi kalo untuk politik, minta maaf. Ya. Karena itu katong dari hati. Lanjut, Bapak King. Memang dari komite awal terbentuknya ini grup memang tentang non politik. Non politik, ya. Politik. Terima kasih, Bapak King, Bapak Yudi, Bapak Nando, su mewakili komunitas Ombak Kota Kupang. Siap, Pak Ombak. Katong su bacarita-bacarita singkat di Om Boban Channel di acara Bersulang. Beta bersulang do, Bapa. Siap. Beta bersulang. Ini. Terima kasih untuk waktunya. Terima kasih juga dengan suguhan yang ada. Kotong sonde kasi lebih-lebih, kotong ju sonde kasi kurang-kurang. Siap, siap. Apa adanya. Terima kasih untuk waktunya. Tetap kayak tadi spiritnya, tetap jadi komunitas yang bawa dampak positif, bukan cuman sekedar kotong asik-asik, sekedar main cairan, bukan. Ternyata Ombak Kota Kupang ada juga sisi lain yang bawa Kupang sisi berbagi, suka maupun duka. Duka. Terima kasih untuk waktunya, basodara semua. Salam halek. Salam halek. Salam halek. Terima kasih.